Lah ueh ma Brah Ndu jêh ri, ngêch kapŭng a lah ma phung păng: A jêng nglay săk gâp, ăn khân may ƀư pô nây, pô a gay ma kah gĭt ma gâp, tâm lĕ ntil, tâm lĕ tâm ban lĕ jêh khân păng sa. Yêsu lah: Ơ nô kônh va, ta măng bu jao păng, ê lor bu jao păng tâm ti bu klang, he ueh tâm phim nê. Yêsu sŏk kapŭng a lah ma oh mon: Gâp ŭch ngăn ngêt sa nê khân may nê. Lah gâp hôm geh mon. Oh mon mâu gĭt ôh nau ngơi nây. Mâu ntŭk hăn Yêsu ri. Păng lah: Ai kapŭng a tâm ntĭt ma nglay săk gâp, ăn khân may sa nau a gay ăn khân may kah gĭt ma gâp. Tât nar gâp lah ueh. Yê gâp lah ueh dăn. Pakơi a gâp dăn ma nơm ma tâm kơl. Bu bơdah a. Yê, pă kapŭng a. Ngoh nô kônh dăn nô nin.